جی ناظرین، جیویں کہ مدینۃ الاولیاء دے وچ اج عمران خان صاحب دا پاور شو تھیون ویندا پیا ہے۔ ساڈے نال ایک بابا موجود ہے، ایندے کول جاندے ہاں کہ کتھوں تشریف گھن کے آئے اور کتویں جلسے دے وچ آپ آئے ہوئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیہڑی جگہ توں آئے جناب؟ اساں ضلع بھکر، تحصیل کلور کوٹ، ڈیلی نامدار۔ اچھا، ایہہ کتواں جلسہ ہے جیہڑا تساں اٹینڈ کرے؟ اساں دوجا تریجا جلسہ اٹینڈ کریندے پئے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ کیا سمجھ کے تساں ایہہ جلسے دے وچ آندے وے، اپنا روزگار چھوڑیندے وے، اپنی مطلب محنت مزدوری چھوڑ کے اتھاں آندے وے، کیا سمجھدے وے؟ اس دی اچھائی واسطے۔ اچھا لیڈر ہے، اچھا انسان ہے، دین تے چلن والا، ایماندار ہے، غدار نہیں، بہت اچھا لیڈر ہے جی عمران خان۔ اج ملتان دا جلسہ تساں کیا سمجھدے ہو کہ پورے پاکستان دے جلسے دی طرح اج ملتان والا جلسہ کامیاب ثابت تھیسی یا ناکام تھیسی؟ انشاءاللہ کامیاب تھیسی، انشاءاللہ کامیاب تھیسی۔ جی ناظرین، انہاں دا آکھنا ایہہ کجھ ہے کہ ملتان دا جلسہ پاور شو ہوسی اور ملتان دے جلسے دے وچ عمران خان صاحب اج کال وی دیسن اسلام آباد ونجن دی۔ ساڈے نال بئے وی کجھ شہری موجود ہن، انہاں کول جاندے ہاں کہ کیا آکھنا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کتھوں آئے ہو بھائی جان؟ رحیم یار خان توں۔ رحیم یار خان توں۔ جی، جی، جی۔ کیوں آئے وے؟ خیر نال آئے وے؟ 3 دیہاڑاں توں رحیم یار خان توں تساں آئے بیٹھے وے، اتھاں دھپ دے وچ کھڑے وے، مقصد کیا ہے؟ جلسہ سنن آئے سے عمران خان دا۔ اچھا، جلسہ سنن واسطے آئے وے۔ کیا سمجھدے وے کہ عمران خان صاحب جیہڑی گال کریندے نیں، او حق اور سچ دی گال ہے؟ جی۔ اچھا۔ تے کیا آکھسو موجودہ حکومت کوں، کیا آکھسو؟ ایہہ حکومت ساکوں نامنظور ہے، امپورٹڈ حکومت نامنظور۔ جی ناظرین، ساڈے نال بئے بھی کجھ لوگ موجود ہن۔ ہک بھائی موجود ہن، ماشاءاللہ، بڑے پی ٹی آئی دا سجے ہوئے۔ کیا آکھسو بھائی جان، اور کیہڑی جگہ توں آئے ہو؟ میں سر، میرا نام غلام عباس جتوئی ہے، میں ضلع راجن پور، تحصیل جام پور توں آیاں۔ سر، میں جلسے واسطے آیاں کہ عمران خان ایک سچا لیڈر ہے اور ایماندار لیڈر ہے، کہ اوندیاں اساں دو ترے خوبیاں وی بیان کر دیوں تے او وی گھٹ کہنی۔ پہلی گال، انہاں نے اقوام متحدہ وچ ونج تے ساڈے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی جیہڑا ہے نا تعریف کیتی ہے، انہاں دی گال کیتی ہے۔ اوندے بعد انہاں نے جو ہے نا صحت کارڈ دتے۔ تریجی گال، انہاں نے جیہڑا ہے نا پاکستان دے وچ اسلامی ملکیں کوں اکٹھا کیتے۔ ایہہ جیہڑے سارے رلے ودن، 35 سالیں توں حکومت کریندے پین، میرے کوں دسو انہیں کیا دتے ملک دے وچ؟ کیا سمجھدے وے؟ اج گرمی وی بڑی ہے، اتنی شدت دی دھپ ہے، لیکن ول وی تساں دھپ دے وچ عمران خان صاحب دی تانگھ دے خاطر کھڑے وے، کیوں کھڑے وے؟ سر، ایں واسطے کھڑوں کہ ایماندار بندے واسطے کوئی کھڑدے، اپنے کوئی ہیرو واسطے کھڑدے، چور لٹیرے ڈاکے واسطے کوئی نہیں آندا۔ ہر کوئی اپنا خرچہ کردے۔ ایہہ تے بریانیاں وی دیندے نیں، نال پیسے وی دیندے نیں، ولا وی کوئی نہیں آندا انہاں دے جلسے تے۔ اچھا، اج عمران خان صاحب سرائیکی دھرتی دے اتے آندے پین، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف دے وچ۔ ماشاءاللہ تہاڈا وی سرائیکی وسیب دے نال واسطہ ہے۔ تساں کیا سمجھدے ہو کہ اج دے جلسے دے وچ، اج دی تقریر دے وچ عمران خان صاحب صوبہ سرائیکستان دے اتے وی گل بات کریسن یا کائنا؟ ساکوں امید ہے انشاءاللہ ضرور کریسن۔ او پہلے وی کریندے رہ گئے، پہلے وی ایہہ جیہڑے نا چور لٹیرے ایہہ رکاوٹاں دیندے رہ گئے۔ اوندے بعد حکومت او توڑ نہیں تھئی 5 سال۔ اگر ہو سکدے توڑ تھیوے ہا، ایہہ نہ اوندے وچ سازش کرن ہا، ایہہ بیرونی اور غیر ملکی سازش تھی گئی، اندرونی بیرونی نہ تھیوے ہا، تے بن ونجے ہا۔ انشاءاللہ ساکوں امید ہے کہ اج او اسی صوبے دی گل ضرور کریسن۔ جی ناظرین، اساں شہریاں دے کول جاندے پئے سے کہ اج ملتان مدینۃ الاولیاء دے وچ عمران خان صاحب پاور شو کرن ویندے پین۔ دیکھدے ہاں کہ اج دے پاور شو دے وچ عمران خان صاحب کیا صوبہ سرائیکستان دی گال کریندے یا نہیں کریندے؟ کیا اج دا جیہڑا ملتان دا جلسہ ہے، کامیاب ثابت تھیسی یا ناکام تھیسی، ایہہ وقت دسیسی۔ ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ اپنے میزبان رضوان حسین کوں دیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ ول حاضر تھیسوں ایک جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ ناظرین، جھوک ٹی وی دی طرفوں خوش آمدید۔ اگر تساں ساڈے چینل تے نویں ہیوے تے ساڈے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے گھنٹی دے نشان تے وی ضرور کلک کریسو، تاکہ ساڈی ہر آون والی